Naan eo ekar itok kajjitōk kake ej ba, ta meḷeḷein naan in mauun? Kiiō ṃakūtkūt in enaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki alaajrak in joñan wōt an maroñ. Naan in mauun ej juon naan eḷap, ebar āinwōt ḷap tokjān, kōnke naan in mauun ej jerbal wōt ilo iien keitaak. Ajri ro, meḷeḷein naan in keitaak, tariṇae ko an rūtto ro adeañ. Āinwōt ke ilo Ṃajeḷ in adeañ ilo raan ko remootḷọk, emootḷọk bukwi bukwi iiō, ruo wōt mour raorōk, tariṇae ak aenōṃṃan. Eḷaññe ejjeḷọk tariṇae, ekwe eoilik, āneen eoilik eo dein, ak eḷaññe ejjeḷọk eoilik, ekwe epooktir tariṇae. Innām naan in mauun ej ṃōttan aunwōḷā ko rej kōṃakūtkūt jet tariṇae ko rekajoor im eḷap im buñbuñ ilo laḷ jab in adeañ Marshall Island. Meḷeḷein naan in mauun ej juon jetōb in peran eo im kwōj akajoketok jān peḷaakin laḷ in ñan juon armej rot ṇe ekar jab ri peran, ak juon armej rot ṇe ri laḷbon, ak juon armej rot ṇe ejjeḷọk kōḷọan ilo iien keitaakin eṃṃaan. Naan in mauun ej waḷọk ālikin aṃ anijnij ak anjin peran, im kūrtok juon jetōb in peran eo im ejjeḷọk uwaan. Ilo kakadede ko ak ilo anijnij ko an mauun, ewōr aer kōn ba mauun tuwe eok, bwe peran eo en lutōk ioom im ālikin aer anijnij eok, ekwe ilo aṃ naaj tariṇae, ejjeḷọk eṃṃaan enaaj peranḷọk jān eok. Im meḷeḷein naan in mauun, juon jetōb in peran eo ej iṃwe kōj ak ej tuwe kōj ālikin akajoketok jetōb in peran in jān turin lañ, ijo jetōb in peran kein wōj rej ajālie ñan juon armej rot ṇe ekar pikōt im puwaḷ im laḷbon ilo iien tariṇae. Eṃōj ad juḷọk im kalbwin aolepen meḷeḷe kein kab jeḷā kein ad ikijjeen naan in mauun. Ak elōñ eṃṃaan ro raar kanooj pikōt bukwi bukwi iiō remootḷọk. Ejjeḷọk tokjāer ilo tariṇae. Ḷōṃaro rewōr tokjāer ilo raan ko ej ḷōṃaro reperan, relaḷe, reikin eṃṃaan, rekūtmejet ilo jerakrōk im men ko eierḷọk wōt. Peran ilo tariṇae, laḷe ilo iien ñe ej apañ, ekwe ḷōṃaro rebuñbuñ rein. Kiiō jen ḷōmṇak ṃōk kōn ri peran. Ḷōṃaro reperan ej ḷōṃaro rej tōl tariṇae ko ej an irooj ro. Ak ekōjkan ḷōṃaro repuwaḷ, ejjeḷọk bōnbōn ier. Ak ekōjkan ñe ej waḷọk naan in mauun ippān juon ri puwaḷ im ri pikōt, ālikin aer anijniji im ej joktok jetōb in peran eṇ, enaaj wanlōñḷọk ḷein im ḷe jān ḷeeṇ ekar peran tata ak general eṇ an tariṇae eṇ, me ekar kūpjān irooj ro, bwe jetōb in peran eo ippān ekajoor jān ro rekar jab mauuni er. Ekwe, ekar ikkar wōr tokjān in wāween, bwe eṃṃaan ro repikōt rej erom peran ālikin aer kōṃṃane jet kōto an peran ñan er iuṃwin aer anijniji er kōn jetōb in mauun in. Rej mauuni armej ejjab ilo tōre in tariṇae wōt. Barāinwōt ilo tōre in ajri raṇ rej ḷotak ke rej anjin peran er im tutu im aerikdik kake er, rej mauuni er bwe ren peran ñe rerūttoḷọk. Men kein ruo. Innām kar juon in ṃōttan ṃweiuk ko ṃweiier raorōk. Bwe men in ejjab men in kowadoñ armej, ak men in kakajoor armej ro reṃōjṇọ kōn juon jetōb eo me rej akajoketok men in jān turi lañ. Innām raan kein bōlen ejjeḷọk naan in mauun, ak meḷeḷein naan in ekar itok kajjitōk kake, ta meḷeḷein mauun? Juon jetōb in peran eo me ekar jab an armej, ak rej akajoketok ilo iaḷ in tutu im aerikdik ñe ej ḷotak ajri ro kab ilo tōre in keitaak. Eñin meḷeḷein naan in mauun. Im jej kajjitōk bwe eḷaññe elōñ kakkobaba ko, jabōn kōmeḷeḷe ko, jouj im letok jān jabdewōt ri kajjiṃwe ipeḷaakin Ṃajeḷ in ñan aer koba ilo jikin kōjparok in ad. Ekwe jenaaj door jabōnkōnnaan in mauun im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ñan ad wōj roñjake ilo iien in juon al jān youth eo an Likiep. Ekar ṃōttan juon iaan youth ro rekar itok ilo ṃweo eo an tok eo an youth jān eklejia ko 27 ñan aer wōj bwilōñ kōm ṃōkajkōj ak kōrā ujeḷā ilo tōre in kōttōpar rear eo aer. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ajri ro nejid wōj jān eklejia eo ilo Likiep ālikin ad wōj roñjake al eo ekaperan wōt im eṃṃan peḷḷọk in kar ilo concert eo aer. Ak ilo iien in jenaaj bar juon alen bōktok ṃōk ñan ad wōj roñjake jet iaan naan in karreelel ko ikijjien Lutōk Kobban Alele.